ཡ་ཟེར་ཨ་ཅག་ལགས་ཟེར་ལགས་ཟེར། ཇ་གྲོ་སི་ག་ཕེ་ན་ད། དེ་ཇ་གྲོ་སི་ག་ཕེ་ན་ད། ཞིམ་པོ་དེ་འདྲ་ཡོད་ད། ལ། ཨ་ཅག་བུ་མོ་འདི་ག་བྱུང་རེད། འདི་སྐད་ཆ་ཁྲབ་ཁྲ། མི་ཡར་མར་འགྲོ་མཁན་གང་ག་ལོག་ཨ་མཆོག་ཁ་ནས་འགྲོ་གི་ཡོང་ན་ སྐད་ཆེན་པོ་གོ་བ་དང་མི་ཚང་མས་འདི་འདྲ་ཞིག་གོ་རེད། དེ་མི་ལ་ཡ་འགྲེམས་ཚོང་གི་ཐབས་ཤེས་ཡིན་ས། ཨེ་རེད། སྐད་ཆེན་པོ། ཁྱེད་ཚོ་གོ་རེད་ནི་མི་གང་ག་གོ་སི། ཇ་གྲོ་སི་ན་ན་ཇ་ གྲོ་སི་ན་ཇ་གྲོ་སི་ན་ན་དེ་འདྲ་ཡིན་ད་ལ། ཁྱེད་རང་གཉིས་ག་ཚོད་ཡོད། དེ་མ་ཟད། ཨ་ལེ་སི་ག་ལ། ཁྱེད་རང་གཉིས་ཀ་ཁོར་ཡུག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བྱེད་འདུག་ག་ཧ་གོ་ཡོད་པས། ལ། ཁོར་ཡུག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་ལ། རྒན་ལགས། ང་ཚོས་ཁོར་ཡུག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་ཞིག་དང་གོ་བ་ཞིག་རེད། ཟ་ཁང་མོ་འདྲ་གཙང་སྦྲ་དེ་ཤ་སྟག་སྟག་བྱས་བཞག་ཡོད། གཙང་སྦྲའི་སྐོར་བཤད་ཀྱི་མེད། ཁྱེད་རང་ཚོས་ཀྱང་དེ་སྐད་ཆེན་པོ་གློད་ཡག་དེ་ག་རེ་ཡིན་མིན་ཧ་གོ་ཡོད་པས། ཁོར་ཡུག་ཁྲོད་ཀྱི་སྐད་ཀྱི་གཏོར་སྐྱོན་ས་དེ་རེད། ད་ལྟ་ང་ཚོའི་གྲོང་ཁུལ་གྱི་སུན་འབྲེལ་གསལ་གཞི་དེ་ཧ་གོ་ཡོད་པས། ཧྥུན་པེ་40ནས་55བར་རེད། ལགས་སེ། གལ་སྲིད་ཚད་དེ་ནས་བརྒལ་བ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་གྲོང་པ་ཁྱིམ་མཚེས་ལ་སུན་པོ་བཟོས་པ་དང་ཁྱད་ཡོད་མ་རེད་ད། ཨ་ལེ། ལགས་སེ། ཁྱེད་རང་གཉིས་ཀ་རྒྱང་གྲགས་སྐད་ཆེན་པོ་འདྲ་གློད། ཡར་མར་འགྲོ་ནས་མི་བྱེད། གྲོང་པ་ཁྱིམ་མཚེས་ཀྱི་གཟུགས་པོར་གནོད་པ་ག་ཚོད་བཏང་མ་རེད། རེད་རེད། དུས་ཚོད་སྦྱིན་བདག་འདུག་གས། ཨ་ཙི། རྒན་ལགས། ཨ་ཙི། རྒན་ལགས། ཀུ་ཅི་ཀུ་ཅི། དེ་རིང་དངུལ་ཉེས་ཆད་མ་བཏང་རོགས། ཨ་ཅག་ང་གཉིས་ཀྱི་ལམ་སང་འགྱུར་གྱི། རེད་རེད་རྒན་ལགས། ད་ང་གཉིས་ཀྱི་ཧ་གོ་སོང་། རྒན་ལགས། ཀུ་ཅི། ད་རྒན་ལགས་ཀུ་ཅི། ཡ་ཡ། རྒན་ལགས་ཉེས་ཆད་མ་བཏང་དུས་ ཚོད་ཐེངས་མ་དང་པོ་རེད་བ། ཨ་ད་དེ་ནབ་སུ་ཞིག་ལས་བྱ་ཡོད་ད། ལགས་སེ་ལགས་སེ། ཇུ་མ་ཨ་ཅེ་ཅེ་མ་བྱེད་ལ། ཨ་ཅེ་ཅེ་མ་ཡོད་ལ། ཡ་ཡ། ཇོག་རྒྱང་གྲགས་དེ་ཡར་བསྡུས། ལགས་སེ་ལགས་སེ། ལམ་སང་དུ་ཡིན་གྱི་ལ། ལགས་སེ། ཕེབས་ཨོ་ལ། ཡོ་ཡོ། ལགས་སེ་ལགས་སེ། ཡང་ཐག་བཅད་ན། ཕེབས་ཨོ། ཡོ་ཡོ། བུ་ཁྲིད། བུ་ཁྲིད། ཙི་ཨ་ཅག་ ང་ཁྱོད་མཇལ་མ་འདོད་ད་བོ། ངས་གཅེན་པོ་ཁོ་ཁྲིད་མ་སྐྱེ་འདོག་ན། ཨ་ཅག་རང་སྐད་ཁོ་ཁྲིད་རྒྱབ་ན་ངའི་གཟུགས་པོ་ལ་གནོད་ཀྱི་མེད་དོ། ཡ་གཟུགས་པོ་གནོད་ཚར་ཤག་ དེ། ཙི། ཨ་ཙི་ཨ་ཅག་ བུ་ཁྲིད། ད་རང་འོ་འདུག་སྟོམ་བྱེད་སྡོད་ཨ། ཨ་ཅོ། ནི་མ་ཕང་པི་ག་ཚོད་ཡོད་པ། ཧ། ཕང་པི་ག་ཚོད་ཡོད་པ་ཆེ། ཕང་པི། དེ་ཚར་ས་ར་མ། ཧ་ལ་ཟི་གི་པེ་ཆེ། མ་དེ་བེ་མ་ནོ་བ། མེ་མེ་མེ། ཕེ། ཨོ་ཕེ་པི། ཕེ་པི་ག་ཚོད་ཡོད་པ། ཕང་པི། ཕེ་པི། དེ་ལྟ། གང་ཞིག་ཁྱོད་ད། སྣང་བ་མི་འདུག་ག་ཨ་ནི། ཆི་ཆི་ཆི་ལེགས་ཆི་སོང་། ང་ཆུང་གི། བྱུང་མ་སོང་། ཁྱོད་བྱུང་མ་སོང་། འཕྲུལ་འཁོར་ཁོ་འདྲ་ཅིག་ཉོས་ན་མ་ཤི་ད། ཡུལ་ཆེ་ལ་ག་ས་ག་ལ་བང་པི་སྤེལ་བ་ན། རེད་བང་པི། ཡིན་ན། ཡིན་ན། ལ་ཨ་ལ། བང་པི། རེད་བང་པི། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས་ཨ་ཅག་གཉེན་ཉེ་ལགས། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས་ཏོག་ཨོ། ལགས་སོ། ཐུག་པ་ཅིག་དང་ཇ་ཅིག་ ཅོ་ཏོ་ཀོ། སྐད་ཆུང་ཙི་རྒྱབ་ད། ག་ཡིན་ན། ག་རེ་ག་ཡིན་ན། བཙན་པོས་55ནས་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཁོར་ཡུག་གཏོར་སྐྱོན་བཏང་པས་མ་ཚད་མིའི་གཟུགས་པོ་གནོད་ཚུལ་ཡོད་རེད་ཡིན་ས། ཡ། དེ་ཤི་ད། ངའི་ཐུག་པ་གཙོ་མ། ཉན་པོ་ལ། ཡ་ཡ་ཆ་བྱས་པས། མ་བྱས་ཡིན་རེད་ཨོ། ཨོ་ཙི་ཁ་པོ་པས། མ་བྱས་ཡིན་རེད། མ་བྱས་པ་ཡུམ་ཁ་ཤས་ཕྱི་ཉིན་མི་འདུག་བ། ཨ་ཡོང་ཉིན་དུས་འདུག་བ། ཡིན་ནའི་བེད་ཀྱི་ལས་ཀའི་འབྲེལ་བ་གི་སེམས་ཐག་རེད་ཤག་ཡིན་ལ། ལ། འདི་ཡང་ཡང་བྱས་ན། ཙི་ཡང་ཡང་ཡང་མཉེས་པོ་ཙི་རེད། ཕ་ཆེ་ན། ཡིན་ལ། ལ། དེ་རིང་ཡང་ཡང་དེ་དོན་དག་ཞུས་དང་། ཙི། དོན་དག་ག་རེ་ཡོད་ནས་གསུང་རྒྱ་ན་ཤི། གཙང་སྦྲ་འཕྲོད་བསྟེན། མི་འདུ་ཐོ་འགོད། ཁ་གསབ་རོགས་དངུལ་ག་རེ་ཡིན་ནའི་ལས། ཀྲུའུ་རིན་ལགས་ལ་ཡང་གཞོགས་འདེགས་བྱེད་རྒྱུ་རང་ཡིན་ད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཡིན་ནའི་དེ་རིང་དོན་དག་དེ་དེ་ག་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ལས། ཁྱེད་རང་ཚོས་མི་བཙན་སྐོར་ལ་ཡང་མ་ཉན་བྱས་གང་ནས་འོར་ལ། བདག་སྒྲ་སྡིག་སྒྲ་བྱས་མི་སུན་པོ་བཟོས་ཙང་གཡས་གཡོན་གྲོང་པས་ཐེར་འདོན་བྱས་འདུག་ ག་འོ་ཙི། ཡིན་གྱི་མ་རེད་ཀྲུའུ་རིན་ལགས། ང་ཚོའི་ཟ་ང་ལྔ་པ་40སྐོར་གྱི་སྐོར་དང་། དེ་ངས་ཧ་གོ་གི་ཡོད། བང་པི་པས་བང་པི། ཡིན་ན། བང་པི་ཁོ་55ནས་ཡར་བརྒལ་བ་བ། ཁོར་ཡུག་ལ་གཏོར་སྐྱོན་བཏང་བས་མ་ཚད་མིའི་གཟུགས་པོ་ལ་ཡང་གནོད་པ་ཡོད་པ། རེད་ད། ཨོ་ཧི་ཀེ། རང་གྱོང་གསལ་བྱུང་བ། བུ་ཁྲིད། རང་ང་དེ་འདྲ་ཤིང་སྐོར་ས་མ་བྱུང་བ། ངས་བཤད་གོ་བང་པི་མ་རེད་ད། ཧྥན་པི་ཡིན་ས་ཧ་གོ་བས་ཧྥན་པི། ཧྥན་པི་ཧྥན་པི། དེ་ ཚོ་རང་ཤོད་དང་། སི་ནས་གོང་ལ་ཡ་བདག་སྒྲ་སྡིག་སྒྲ་བྱེད་ཉན་དེ་སུ་རེད་ཧ་གོ་ཡོད། མི་ད་ཧ་གོ་ར་གོ་མ་བྱུང་། མ་གཞི་ནས་ང་རང་གཉིས་བརྗེ་བ་ཡོད་པ་འདི་འདྲ་ག་ཧ་གོ་ཡ་དེ། ཨ་ནི་ཧ་མ་གོ་བལྟས་ཆུ་ཏོ་ཆེ་ཆེ་ག་ཆེ་ག་ང་ཚོ་ཡ་དེ་ནི་ཡང་ཆེ་ཞུ། ནས། དེ་ ཡིན་ལ། གཅིག་བྱས་ན། ཁོ་ཚོ་ལོ་ཆུང་ཆུང་བྱས། བདག་གི་དེ་རིགས་བྱེད་ཡ་སྣང་བ་མེད་པའི་ཡུལ། དགོང་དག་སྐད་ཆ་ཡག་པོ་ཞིག་དྲིས་ན། ཞུས་ཙང་ལ། རེད་ཟེར་རེད་ཟེར། དགོང་དག་ངས་ཁོ་ཚོར་སྐད་ཆ་ཡག་པོ་ཞིག་དྲིས་ཡོང་། ཨ་བ་དེ་ཚོ་རེད། བ་དེ་ཚོ་ རེད། རེད་ཟེར། ཏག་ཏག་རེད། ནང་དོན་དེ་ཡ་གནད་དོན་དེ་དོ་སྣང་གནང་ཨ། དོ་སྣང་ཡག་པོ་མ་གནང་ན་ཁྱེད་རང་གི་ཟ་ཁང་གི་ཚོང་དང་མིང་ལ་ཡ་མྱུར་དང་། ཁྱེད་ཚོ་རེད། རེད་ཟེར། ཐུགས་བཞག་ན་ཨ། ལོ་ལོ། ང་འགྲོ་གི་ད། འགྲོ་རེད་ལ། ཨ་ནི་སོན་ཞིག་གང་ཆོད། ཨེ་ཅག་ལ་འགྲོ་རྒྱུ་དང་མི་འདུག་ལ། ཨ་ཅེ་མ་ཡོང་གི་ཏོ་རུ་ཚོགས་སོ་ན། ང་འགྲོ་གི་ད། འགྲོ་ར་ཡོ། ཡ་ཁོ་ཚོ། ལག་པའི་ལས་དེ་ག་བཞག་ཅེས་ཐུགས་རྗེ་ཞུ་དང་ང་ཚོགས་འདུ་ཚོགས་ཡ་ཡོད། ལགས་སོ། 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 གོ་སོང་ ང་། ཁྱེད་རང་ཚོ་དགོང་དག་གཉིད་མ་ཉལ་བྱས། སྐད་རྒྱབ་བྱས་ག་རེ་བྱེད་ཀྱི་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་ཨ། ལ། གྲོང་པས་ང་ཚོ་སུན་པོ་འདུག་ཅེས་ཐེར་འདོན་བྱས་ཤག་ ཨེ་ཡིན་གྱི་མ་རེད། ཨོ། བ་ཚེ། ཐེར་འདོན་ཟེར་ན། སྐད་རྒྱབ་མཁན་སུ་ཡིན་པ། སྐད་རྒྱབ་ མཁན་སུ་ཡིན་པ། བུ་ཁྲིད། བུ་ཁྲིད་རེད། ང་མེད་དོ། ང་མེད་དོ། ཡིན་ན། ང་མི་ཉག་ག་ནར་ཆེ་བ་པ། གོ་གོ་སྙན་གོ་ག་ཞག་ད་ལམ་སང་གཉིད་ཁུག་གོ་ན། རང་མེད་ཟེར། ལ་མོའི་རྒྱབ་ཀྱི་ཨ་ཇོ། ལ་མོའི། ལ་མོའི། ལ་མོའི་རྒྱབ་ཀྱི་ཨ་ཇོ། ཨ་ཇོ་རྟག་པ་སྐྱེ་སྐྱེ། ཁྱེད་ལ་ཨ་ཇོ་ཨ་ཇོ་ཞུས་ཀྱང་རྟག་པ་སྐྱེ་རུ་སྐྱེ་རུ། བས་དེ་གའི། ཨ་ཅག་ཨ་ཅག་རང་ང་ལ་དྲང་པོ་བྱེད་ཅིག་ཨ་ཡ། ཡིན་ན་ང་སྐད་ཆེན་པོ་ག་ཚོད་བརྒྱབ་ནས་གཞས་བཏང་ནའི་ལས་མི་གྲོང་པ་ཁྱིམ་མཚེས་གང་དགོས་གོ་གཞས་གོ་འདྲ་གུག་སུ་བཏང་དགོས་པའོ་ན། མ་གཞི་ནས་དོ་དགོང་ནས་ང་གཞས་བཏང་གི་མེད། འོ་ཡ། ལྟ་མོ་གོ་ད། ངས་བཏང་གི་མེད། ད་ཆ་ཏོག་ཏོག་སུ་ཡིན། ཁྱེད་སུ་ཡིན་པ། ཆ་ཏོག་གོ། སུ་ཡོད་ཁྱེད་རང་ཚོ་དཀྱིལ་ནས། ཡ། ང་གར་ཙུག་ཙུག་ཡ་འདུག་ངའི་ཟེར་ཁྲ་ནི་གས་བཟོས་མེད་མེད། གས་བཟོས་མེད་ཨེ། ང་། བཟོ་གྲྭ་ལ། ཧོ། ཅོ་རང་བཟོ་གྲྭས་ང་ཚོ་དགོང་དག་གཉིད་ཁོར་ཁོ་བྱུང་མི་འདུག་ཨེ། ཨ་ཙི། ཧམ་པ་ལ་མེད། མི་གཉིད་ཉལ་དུས་ཙམ་པ་བཟོ་གྲྭ་རྒྱག་དགོས་རོ། འདི་བཟོ་གྲྭ་རྒྱབ་མི་ཆོག་སང་གཏན་འབེབས་དང་འདི་གས་བཟོས་ཡོད་མ་རེད། མ་གཞི་འོ་ནས་ངའི་བཟོ་གྲྭ་སྐད་ཆུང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 ་ཡིན། ད་དུང་སྐད་ཆུང་བྱེད་ནི། བས། ལ། ཡིན་ན། ད་ཆ་ ད་སུ་ཡོད། ད་འགྲོ། ཨ་ཅག་ང་ཨེ། ང་སྐད་ཞིག་ད་རྒྱབ་རྒྱུ་མ་བྱུང་ཨ་ཁོ་ ཆི། རྒྱབ་རྒྱུ་ མ་བྱུང་ཨེ། ཨ་ཅག་ལུས་སྦྱོང་ད་ང་དགོང་དག་ག་རེ་བྱེད་དགོས་ད། ཨ་མ་ཤོག་ནི་ངའི་གཞས་དེ་ལས་སྐད་ཆེན་པོ་ཞུ་འདོད་མཁན་མེད། ལུས་སྦྱོང་བྱེད་པ་ལ་ནི་མི་ཐེར་འདོན་ད་བྱེད་ཨ་ཡོང་གོ། ང་ལོ་ཡོང་ད། ཡང་ཡང་། ཡ་ཅག་ལ་ང་དེ་ད་ལ་ད་ད། 100%རང་རེད། བས་100%། ང་ག་རེ་རེད་ཟེར། ཝེ། ང་ཡང་ཆེས་ཡ་རབས་ལྡན་པའི་སློབ་མ་ཞིག་ཡིན་ད། ཧེ། ཡང་ཡང་། རང་དགོང་དག་ག་རེ་བྱེད་ཨིན་ཇིའི་སྐད། པེག་པེག་ཡ་པག་ཙི་ཞིག་བྱེད་ལོ་དོ། ད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་ར་མི་དེ་དོན་བྱས་དོ་ད། འོ། That everything is okay. The first time in my life, and now it's so great. Slowing down, I look around and I am so amazed. I think about the little things that make life great. ང་རྒྱོ་དང་དུས་ཡང་སྐད་ཆེན་པོ་རྒྱག་གི་རེད་ཟེར། ཨ་མ་ལགས་ཀྱིས་གསུང་གི། ངས་སྐད་རྒྱབ་སུ་ལབ་པའི་མི་ཤེས། སྐད་ཆེན་པོ་རྒྱབ་སུ་ལབ་མེད་པ་ནི། ཨ་ཙི། ངས་སུ་རེད་ན། ཡང་ཡང་རེད་ཤག་སྐད་ཆེན་པོ་རྒྱག་གི་ཡིན་ཟེར་བ་ལ་སྐད། རང་སྐད་ཆེན་པོ་རྒྱབ། སྐད་ཆེན་པོ་རྒྱབ་ལ་སོང་བ་རེད། དེ་ད་དུང་རེད་ད་དུང་། རེད་སོ། ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཕན་ཚུན་ཕར་ཚུར་ཁ་ཁྲི་བཏང་བྱས་བསྡད་ཡོད་མ་རེད། ཡ། ཉི་མ་དེ་རིང་ནས་བཟུང་སུ་གང་ཅིག་སྐད་རྒྱབ་ཆོག་མ་ཡོང་ང་། ལགས་ སེ། ལགས་སེ། ཚོགས་འདུ་གྲོལ། I think about the little things that make life great. This is a, this is the best feeling. This is Anything is brilliant. I hope that it will stay. This is གཅིག་གཉིས་གསུམ། ལ་མོའི་རྒྱབ་ཀྱི་ཨ། ཛེ་ཏྲ། ལ་མོའི་རྒྱབ་ཀྱི་ཨ། ཨ་ཇོ་ཐ་མ་ཀྱི་ཀྱི། ད་ཡིན་ན་ལུས་སྦྱོང་ཅིག་བྱེད། Three, two, one, go! དེར་ཐོན། ཛེ་ཏྲ། འོ་རེད། གཅིག་ གཅིག་ གཅིག་དྲུག་གཅིག་གསུམ། ད་ཡོང་ནས་ ཡོང་ཡོང་ལ། ཨ་ཅག་ཟླ་སྒྲོན། ཨ་ཅག་ཟླ་སྒྲོན། ཨ་ལ་ཡར་ལོངས་དང་། ཉོན་དང་ཉོན་དང་གཅིག་ནུ་ན། གར་དོ། སྐད་ཅིག་རྒྱག་གི། ཡོད་ན་ཡོད་ན། ཉོན་དང་། ཨ་ཙོ། ག་རེ་སྐད་རེད། ང་ཧའི་འདྲ། ཡོད་ན། ད་སི་ནས་ཀྱུག་ཏུ། འོ། ག་རེ་ཡང་བ་སི་ནས་ཀྱུག་ནས་སོ་ཆེ། ཨེ། ཨ་མ་ས། མ་རེད། མར་བཞག་མར་བཞག་འདི་ཉར་བཞག་འདི་ཉར་བཞག་ཧ་བ། ད་ནམ་ཚེ་རྒྱ་བའི་ཡིན་གོ་གང་ཡིན་འགྲོ། ག་རེ་རེད། སི་བུ་རི། ཨེ་ག་རེ་སྐད་རེད། ཧ་བ། ཨ་ཅག་ ཨ་ཅོ་མ་ཅན་ཉེ་བར་ནང་སྐད་མང་པ། དྲག་པོ་འདུག་བ། དྲག་ནུ་ད། དྲག་པོ་འདུག་ ཧ་བ་གང་བྱས་འགྲོ། ད་ཕྱིར་འགྲོ་སྐད། འགྲོ་གི། འོང་པས། འགྲོ་འགྲོ། ད་ཕྱིར་འགྲོ་འགྲོ། ཨ་ལ་ཁོ་ལོ་ག་ཅི། ཨ་ལོ་ད། ག་རེ་སྐད་རེད་ཚེ་བུ། ཨོ། ག་ཚོད་ཡོད་པའི་དེ་ཉིད། ཅོ། ག་ཚོད་ཡོད། འོ་ན་ང་ཉེར་ཆ་ག་ཚོད་དེ་ཡོད། ང་ཉལ་བྱས་བསྡད་མི་འདུག་ཨ་ནི་ཁྱེད་གཉིས་ག་ཚོད་ཡོད་ད། བྱས་ན་ཨ་ཅོ་རང་ཉལ་ཁང་ནང་ནས་དེ་གའི་སྐད་རྒྱག་གི་འདུག་ཨོ། བྱས་ཙང་། ཨ་ནི་བུ་ཅི། ཨ་ནི་ཀྱེ། ཝེ། ཝེ་ཨེ་ཅེ། ཁྱེད་རང་གཉིས་ངའི་ཉལ་ཁང་ནང་དེ་འདྲས་བྱས་པའི་ཚང་མ་རང་ཡོད་ཝེ། ང་ལ་ཨ་ལ་ཁ་ཁ་སྡོད་ཅིག་ དེ་བུའི་ཉལ་ཁང་ད། དེ། དེ། བུ་ཅི་བུ་ཅི་མགྱོགས་ཤོག་ དེ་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 ཉར་འདུག་ག་དེ། བེ། གྱོང་སྲིད་ད། དེ། བེ་ང་བེ། གང་རེད་ད་གང་རེད་ད་ཁྱེད་གཉིས། ཨེ་ཧ་ཁྲ་ཧ་ཁྲ། འོ་དེ་ཆ་ཆ་ད། འོ་དེ་རེད་ཤག་ཨ་ཤུགས་དེ་ཉན་མི་ཚང་རེ་རེ་ཤ་ད་ག་ཕྱིན་མིན་པ། ཨ་ཕ་དེ་ཚུགས་དེ་ད་ཐ་མ་དེ། བདག་ལ་དེ་རིང་ཡོང་ས་དེ་མི་ཞའོ་ཝང་ནང་ནས་ཡོང་རྒྱུ་རེད་ཤག་བྱས་ཙང་མོ་རང་ག་རེ་སེམས་སེམས་མ་སྐྱིད་རུ་བྱས་རྗེས། ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་རིང་དེ་ཨ་ཅག་གཉིས་གཉིས་ལ་ཚ་ཡོང་རྗེས་དགོང་དག་ཡོང་དགོས་ཡོད། དགོང་དག་ས་ག་ཡོང་སྐུ་མཁྱེན་ཞུ་གི་ དགོང་དག་ཨོ། ད་ཡོད་རེད། ཁྱེད་ཆིག་མ་རེད་དྲན། 阿佳啦，我以前是个木匠，在那曲那边工作，那里海拔太高了，身体不适应。我老婆也是个藏族的。 ཨ་ལེ། ཨ་ཅག་ལགས་བོད་རིགས་ཡིན་པས། རེད་ཤག་ཨ་མོ་རང་མི་ཤིང་བཟོ་བྱས་ཨ་ཅག་ལགས་ལས་ས་ཡོད་ལས་ཀ་ཡོད་མ་རེད་པ། ཨོ་རེད། ཨོ་ཡོད་ལས་འགའ་གི་མི་ཕ་དེ་ལྟ་ལྟ་བར་བྱས་བྱས་ང་ཚོའི་མི་གཙང་ར་ཞིག་ཉལ་གི་ཡས་ལས་ཀ་བྱས། ཨོ་ཁྱེད་ཅག་གི་ཉལ་ རེད་ཁྱེད་ཅག་གི་ཉལ་རེད། རེད་རེད། དཀའ་ 我们两个跑到拉萨，然后呢，早上我要去别人家里头装修，只有晚上的时间给他们做那个凳子。 རེད་ཤག 有一天早上，我很早去上班，看到他们六个坐在马路牙子上面，那时候我心好痛哦。 哎，多愁无地干了，对对对。 所以呢，我是一个木匠，我早上要去别人那里装修，只有晚上的时间给他们做凳子。 སྙིང་རྗེ་སྙིང་རྗེ། བྱས་ཙང་ཨ་ཅེ་བཟོས་པས་མ་ཚད་མི་གང་ག་རེ་རེ་བཟོས་ཤག་ཨ་ད་ལྟ་འདི་ལ་ཡོང་དགོས་བྱུང་། སྙིང་རྗེ། 实在是对不起啊。 你是个好人རེད་ད། 你是个好人རེད། 感谢主。དངོས་གནས་ང་ཚོ་རང་ལ་ཡང་སློབ་སྦྱོང་བྱེད་ཀྱིན་གདའ་ཞུ་བྱེད་ཀྱིན་གདའ། དེང་གི་ངེད་གཉིས་ལ་ག་ཟིག་གི་ག་རེ་ཟེར་ན་ཁོང་ཚོ་དཀའ་ལས་ཁག་གོ་རེད། གནམ་གྲང་མོ་རེད། ཨ་ནི་ལས་ཀ་ཚར་སོང་ན་ཟ་ཁང་ནང་ཡོང་ཇ་མངར་མོ་བཏུང་ག་ཤོག་ཕིང་གཅིག་ལེན་གི་མེད་སོང་ངོ་། རེད་རེད། ཁོ་ཚོ་ནང་དང་གཅིག་པ་བྱེད་རོགས་གྱིས། 跟咱家里人一样的啊。过来喝茶。 那个冬天的时候，拉萨冷得很，是吧？ 是是是。 到我的甜茶馆来喝茶嘛。 哦，要得要得。 我的给。 哦，要得要得。我代表他们感谢你啊。 你也辛苦了，感谢啊。 好老公啥的。 喝茶，喝茶，喝茶。 这去吃啊，这都能欢迎的。哦，哦，哦，哦。 他尝着尝着的。 这是 ཞུ་ཨ་ནི་ལ། ཝ། དེ་རིང་ནང་ཨ་མས་རྟགས་རྩིས་བཏང་ཡོད་པ་དེ་རིང་གི་ད་ང་འགྲོ་རོགས། ནུབ་མོ་ཆ་ཚང་སྒུག་བསྡད་ཡོད། ང་ཤེས་ཀྱི་མ་ཤེས་ཀྱི་འདུག་ན་ཞུ་ཨ། ཨ་ཙི། ཞུ་ད། ཞུ་ད། ངའི་རྐུབ་བཀྱག་དེ་གས། ང་ཚོ་ཅིག་ཕུལ་རོགས་བྱེད་ ད། ཡ། ཨོ་ཡོང་ཨ་ཡོང་ཨ་ལེ་སེ། མ་ལེ་སེ། ཨོ་མ་ ལེ་སེ། ཨ་ཙི། ཁོ་རང་ཚོ། སོ་ཞིག་ན་ཨ། ན་སེ། ན་སེ། དེ་རེད། ཡིན་ཉག་ལ་ང་རང་གཙང་སྦྲ་གནང་མཁན་ཚོ་སུ་དེར་ཕེབས་པའི་ནས་ལས་མི་སྦྱིན་བདག་གིས་རྐུབ་བཀྱག་རེ་རེ་ཕུལ་འདུག་ཨ། བྱས་ཙང་དེ་རིང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཕེབས་ཙང་སྦྱིན་བདག་གི་སེམས་པའི་མཚོན་བྱེད་ཀྱིས་ཁྱེད་རང་ཚོ་མི་རེ་རེ་ལ་རྐུབ་བཀྱག་རེ་རེ་ཕུལ་ཡོད་གསུང་གི། ངས་རེ་བ་ཉིན་ཉིན་ལ། ཨོ། ད་ག་ད་ཡིན། ང་རེ་སེམས་པའི་ཁྱེད་རེ་ཇི་ཉིན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལས་ཀའི་ཕྱོགས་ལ་ཉན་སུ་སྐྱེ་སུ་ལ་ ཇི་ནུ་མ་རེད། ཕོ་ཆེ་ན་ཞིག་དང་སེམས་ནུ་མ་རེད། ལ་ཞིག་མ་ཟེར། ཨོ་ཨོ། ལ་ཞུ་ཨ། ཨོ་ཡ་ཉིན་ལ་ད་ང་འགྲོ་གི་ན། ཨོ་ཨོ། ཡ་ཞུ་གོ། ཨོ་ཨོ། ག་ཅི་ཁུག་པའི་དུས་ལ། ཆ་ལས་ཤིང་པ་མིན་འདུག་ཇ་ཁ་ནང་དུ་ཕི་ཀེ་ལས་མི་རིས་མ་སུ། ཁྱིམ་པའི་དབང་མི་རྣམས་ཚུ་འདི་ལ་ཕེབས་དུས་ནང་གི། ཁྱིམ་པའི་དབང་མི་རྣམས་ཚུ་འདི་ལ་ཕེབས་དུས་ནང་གི། ཡི་གེ་ལ་ཡི་གེ་མི་ཆེ་ལ་དཔོན་པོ། རྩེ་གྲས་ལ་ནི་རྩེ་གྲས་གང་འདྲ་ལ་ཡོད་མིན། མ་གི་མང་ཐང་མི་སེ་སྐྱིད་སྡུག་གང་འདྲ་ཡོད་མིན། ཡ་མཚན་སུ་འགྱུར་སེ་ན་ཆ་ག་ལ་མ་ཕེབས་ཤོག་ཅི་ལ་ཅི་རྒྱལ་ཁབ་ལ་སྐྱོང་ལོ། ཁྱེད་ཀྱི་ལ་ནི་ཁྱེད་ཀྱི་བཙུན་བ་ལ་གུས་དང་། ཁ་དང་ཐུག་པའི་དངུལ་གྲུ་ཆ་ཁ་ནང་ནས་ཐོབ། ཁ་དང་ཐུག་པའི་དངུལ་གྲུ་ཆ་ཁ་ནང་ནས་ཐོབ། ལྷ་སའི་ཇ་ཁང་ནང་ལ་གསོལ་ཇ་མཆོད་གར་ཕེབས་ཤོག་ ཇ་གང་བླུག་པ། ཁུངས་ལྟ་མེད་ལ་མེད་ ཡམ་གྱི་པ། རྒྱགས་སུ་མེད། ཁོམ་ཡང་ཡོང་ལོ། ཁྱེད་རང་གི་ཤ་བག་ལེབ་གསུམ་དེ་དོ། ད་ཚེ་ན། ཤ་བག་ལེབ་ཁྱི་དེ་ག་ཚོད་ར། ང་དེ་ང་ཚོའི་སློབ་གྲོགས་ཅིག་ལ་ཡར་སྤྲད་ཡིན། ག་རེ་ཡིན་ན། ཨ་ཙི་ཨ་མ་ལགས། ངའི་འདྲེ་ཚེ་གཡུ་སྒྲོན་མེད་པས། ཨོ། མོ་རང་ཁ་སང་སློབ་གྲྭར་ཡོང་དུས་ཙམ་པ་ཁ་ལག་ཟས་མེད་པ་མ་ཚད། དེ་ནས་ཡང་རྦད་དེ་སྨུག་ཏིང་ཆགས་ ཤག་ག་རེ་རེད། ངས་སྐད་དྲིས་པ། ཨོ། ཞེ་ན་ཚ་པོ་གྱུར་དུས་མོ་རང་པཱ་ལགས་མེད་པས། ཨོ། ཆང་རག་ལ་དགའ་པོ་གྱུར་ས། ར་བཟི་བྱས་ནང་སླེབས་དང་ཅ་ལག་དུ་བཅག་འདུག་མོ་རང་དང་མོ་རང་ཨ་མ་ལགས་ལ་ཡང་ལག་པ་རྒྱག་རེད་ཟེར། དེ་ནས་ཡང་ས་པེ་སྨུག་ཏིང་ར་སྙིང་རྗེ་རེད་འདུག་ང་ནི་ང་མོ་རང་སྙིང་རྗེ་བྱེད་བྱེད་བྱུང་ང་ཤ་བག་ལེབ་ཁ་ཤས་ཤིག་ཁྱེར་བྱས་འགྲོ་བསམ་བྱུང་། རེད་རེད་རེད། བྲིས་ཤག་བྲིས་ཤག་ན། ལྟོས་དང་། རང་གིས་སྙིང་རྗེ་བྱེད་ཆེན་པོ་ཁོ་ནས་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད། ད་ད་ལྟ་ཁྱེད་རང་ཚོ་སློབ་སྦྱོང་དཀའ་ལས་ཁག་གི་ཁག་ལ་རེད་པ། ཕན་ཚུན་རོགས་པ་བྱེད་ཐུབ་ན་བྱེད་དང་བྱེད། ལྟོས་དང་ཤ་བག་ལེབ་འདི་དམ་འདུག་པས། དམ་པ་དམ་པ། ཨོ་ད་ཁྱེད་མེད་ཨ་མ་ལགས་དམ་པ་ང་རྒྱལ་དྲུང་ཏོ། ཡོ་ཡོ་ཡོ། ཨ་མ་ལགས་ཞུ་ཨོ། ལང་ཀ་ལ་མོ་ཊ་ལྟོས་ཨ། ཆ་ར་སི་དེ་ཡག་ཞིག་ཁྱོད་མ་རེད་ད། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། ཞོགས་པ་བདེ་ལེགས། ཉི་ཉི་ལོ། ཉི་ཉི་ལོ། ཀྲུའུ་རིན་ལགས། ཨོ། ཨ་རེ། ད་དེ་ཤ་ཡང་ཁྱེད་རང་ཡང་ཚེ་ཐོམ་ཅེ་བཞུགས་འདུག་ཨ། སེམས་ནད་རག་གི་མེད་པ། ཀྲུའུ་རིན་ལགས་ནི་ང་སེམས་ནད་ག་རེ་ཡོད་པ་སེ་བྱེད་ད། སེམས་ནད་ཡོད་ན་སོང་མ་ཤེས་ཅིག་ ལེ་སེ་ལེ་སེ། ད་ལྟ་གཡང་གཡང་གིས་ཁོ་ཚོའི་འཛིན་གྲྭ་ནང་བུ་མོ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེའི་ཕ་མ་ཆང་རག་དགའ་པོ་ཡོད་པ་འདྲ་འདུག་ཨ། ཨོ། པཱ་ལགས་དེ་དགོང་དག་ར་བཟི་བྱས་ཡོང་རྗེས་ནང་གི་ཅ་ལག་བཅག་ཨ་ཅག་ལགས་དང་སྤུ་གུ་ཡ་ལག་པ་རྒྱག་གི་ཡོད་པ་འདྲ། སྤུ་གུ་དེ་ན་ཡ་རྦད་དེ་སྨུག་ཏིང་རེད་ཤག་ཟེར་གི། ཚེ་ང་འདི་གོ་བདག་མ་སྐྱིད་ཞིབ་བྱས་བྱུང་། ས་ཀ་འདྲ། ད་དངོས་གནས་རྒྱགས་ཤ་ལེན་གོ་བར་ད། རྒྱགས་ཤ་ལེན་གོ་བར་རེད། ཞུས་ཙང་ག་ འདི་ཤ་དངོས་གནས་ལོ་ཆུང་ཡུལ་དེ་ཚོ། དངོས་གནས་མང་པོ་ཅིག་ཟིག་ད། ཆང་ས་རྒྱབ་པ་མགྱོགས་ཤིག་འདུག་ཁ་ཁ་བྱས་པ་མགྱོགས་ ཤིག་འདུག་བྱས་ཙང་ སྤུ་གུ་སྐྱེས་པ་ད་ད། ཙི་རྒན་གོག་ལ་བ་ཡུ། ཙི་ཙི། ཨོ་ཡ། རེད་ཤག་རེད་ཤག་སོ་སོ་གོ་བ་རེད། ཨོ་ད་མཚན་གང་ཨ་རག་བཏུང་ག་ཤི། ཡང་མེད་ན་ནི་ཤོ་སྦག་རྒྱག་ག་ཤི། དངོས་གནས་བྱས་ན་འདི་ཤ་སོང་བ་སྐྱིབ་ག་ཚད་རེད། རོ། ཅི་འདྲ་ཅི་ཤིང་མི་འདུག་བ། ཙི་ད། ཁྱིམ་ཚང་རྒན་མེད་བྱས་དེ་འདྲའི་ཕ་མ་དེ་ཚོ་ཡ། རེད་དངོས་གནས། སྤུ་གུའི་སེམས་ནང་ལ་ཡ་སྡུག་བསྔལ་ག་ཚད་བཟུང་མ་རེད་རེད་ལ། མ་རེད། ད་ལྟ་གཡང་གཡང་གིས་དེ་ལབ་དུས་མོ་རང་ཞེ་མདོག་ཁ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་བྱེད་ཀྱི། སྙིང་རྗེ་སྙིང་རྗེ། ད་ནི་སྙིང་རྗེ་བྱེད་བྱུང་། ཁ་མེད། ད་ར་ཤི། ཀྲུའུ་རིན་ལགས། ད་རང་ཁྱེད་རང་སྔ་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཕེབས་བྱུང་ང་། ཨོ། ད་རང་འདི་རེད། ཨོ་ཡོན་ལགས་ང་རྒན་ས་ལན་ལས་བྱས། རྒན་ཡོལ་ཞུས་པའི་ལས་བྱེད་རྙིང་པ་དེ་གའི་ཚོགས་འདུ་ཡིན་ཟེར་བ། ཨོ་ཡ། ལེ། ང་བ་ནས་ལངས་རྗེས་ལས་དེ་གཉེར་བྱ་ཞིག་ཏུ་ག་ཡོད། ལེ་སེ་ལེ་སེ། ད་སྤྲོད། ཀྲུའུ་རིན་ལགས་ལས་ཞིག་ཏུ་སྐྱེ་ད། ཨོ་ཡ། ཁོས་གཙོ་བོ་མེད་པར་འདུག་ གཟིགས་མཁན་ལྷན་རྒྱས་ཀྱི་གང་ཟག་ལྷན་རྒྱས་ནས་དུས་ཐོག་ཏུ་ལྷ་སའི་གསར་འགྱུར་གསན་པར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། བོད་ཀྱི་འཕེལ་རྒྱས་དང་བརྟན་ལྷིང་ནི་ཏང་ཀྲུང་དབྱང་གི་དམིགས་བསལ་ཐུགས་ཁུར་དང་ཁ་འབྲལ་ཐབས་མེད་པ་ཞིག་རེད་ལ། དེ་བས་རྒྱལ་ཡོངས་སྤུན་ཟླའི་ཞིང་ཆེན་ཁག་གི་སྒེར་སེམས་མེད་པའི་རོགས་སྐྱོར་དང་ཡང་ཁ་འབྲལ་ཐབས་མེད་པ་ཞིག་རེད། དུས་ཡུན་རིང་པོའི་ནང་རྒྱལ་ཡོངས་ས་ཕྱོགས་གང་ས་ནས་ཕེབས་པའི་བོད་སྐྱོར་ལས་བྱེད་པ་དང་ལག་རྩལ་མི་སྣ་ཁག་ནས་བོད་རྒྱལ་ཁབ་ཀྱི་འབྲེལ་ལམ་ལ་ཧུར་ཐག་བཏང་སྟེ། བོད་ཀྱི་མཐའ་མཚམས་བརྟན་ལྷིང་དང་ཡུན་རིང་བདེ་འཁོད། དཔལ་འབྱོར་འཕེལ་རྒྱས་བཅས་ཀྱི་ཆེད་ལེགས་སྐྱེས་མི་དམན་པ་ཕུལ་ཡོད་ལ། བོད་ཀྱི་མི་རིགས་ཁག་གི་མང་ཚོགས་དང་སྤུན་ཟླའི་བརྩེ་བ་ཆགས་ཡོད། དེ་སྔོན་ལྷ་ས་གྲོང་ཁྱེར་ལྷུན་གྲུབ་རྫོང་དུ་ཕྱག་ལས་གནང་མྱོང་བའི་གཞོན་ནུ་ཤེས་ཡོན་ཅན་ཁག་ཅིག་བསྐྱར་དུ་ལྷུན་གྲུབ་རྫོང་དུ་ལོག་ཕེབས་ཡོད་པ་མ་ཟད། ཁོང་ཚོ་དང་མཉམ་ཟ་མཉམ་འཐུང་དང་མཉམ་དུ་ཕྱག་ལས་གནང་མྱོང་བའི་མང་ཚོགས་ཚོ་དང་མཉམ་འཛོམས་བྱུང་ནས་ཕན་ཚུན་བརྩེ་བ་དང་བོད་སྔར་སྲོལ་གྱི་བརྩེ་བ་ལྟར་མཉམ་དུ་བྱས་ཡོད། དེ་སྔོན་ལྷུན་གྲུབ་རྫོང་དུ་ཕྱག་ལས་གནང་མྱོང་བའི་གཞོན་ནུ་ཤེས་ཡོན་ཅན་ ཁག་ཅིག་ད་ ལྟའི་བར་དུ་མི་13ལྷག་སླར་ཡང་རང་ཉིད་འཚར་ལོངས་དང་ལས་ཀ་བྱེད་སའི་ཁྱིམ་དུ་ལོག་ཡོང་བ་རེད། ང་ཚོའི་ དེ་ཉིན་ཞག་སོན་རྒྱུ་རེད་ད། ཡི་ཇག་ལ། ཁ་ལོང་རེད་ཉིན་མོ་རེད་ཅི་ལ། ང་ཚོས་གྲོང་ཁྱེར་ལྷ་སའི་གསར་འགྱུར་ནས་བསྟན་མ་སོང་བས། སྣང་བ་ཆེ་མ་བྱུང་། ཨེ་ཚང་ང་། ཨོ། ཁོ་རང་ཚོ་དཀའ་ལས་རྒྱབ་འདུག་ཨ། སེམས་འགུལ་ཐེབས་ཡག་རེད་འདུག་ ང་ཚོ་འཕན་པོ་དེ་ཉེ་དེ་ཡེ་རོ་མ་ད་རེད། ད་རེད་ཉི་མ་འཕན་པོ། རེད། ཁོང་རང་ཉི་མ་འཕན་པོ་ལོ་བཞི་བསྡད་མ་རེད། ཨ་དེ་ད་ང་ཁོང་ཚོ་ད་དྲིལ་ཐག་ཆོད་རེད། བྱས་ཙང་། བྱས་ཙང་། ཨ་ནི་དེ་ན་དེ་དེ་ཞིག་ཐུག་གི་ཤིན་ཀྲང་ཅན་གྱུར་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་རྒྱ་རིགས་བློ་མཐུན་ཆོག་ཏུ་ཡོད་རེད། དེ་ན་ཤིན་ཀྲང་ཅན་གྱུར་ཅིག་ མི་ཆོག་ཏུ་འདུག་དེ་གི་ལ་ཤིན་ཀྲང་བྱས་ཏེ་ཡོད་དུ་ཡོད། ཤིན་ཀྲང་ ས། ཀྲང་ཏོའུ་ཏོའུ་ས། ལ་ཀྱེ། ཀྲང་ཏོའུ། སྔོན་མ་ང་ཚོའི་ཏོའུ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 ་ཟེར་རེད། 对对对。 བསམ་བློ་ཀུན་སྤྱོད་ཀྱི། འོ་ཅིག་ལྟ་ཞིག་ད་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། རྒྱབ་རྒྱབ་ཞིག་རྒྱབ་རྒྱབ་ཞིག་འདི་མ་བྱེད། མོ་རང་གི་སུ་མཐོང་དུས་ཡོད་ན། དེ་ཞིག་ལྟ་ཆོག་ དངོས་གནས་ལ། སྐད་ཆ་ཅིག་དྲིས། དངོས་གནས། ཡོང་འདུག་གས། ཛི་ཡག་པོ་ཞུ་ཡོང་པ། ཡ་ཡ། ངས་ཅིག་ ཀྲུའུ་རིན་ལ་ཁ་ཞིག་སེ་ཙེ་ཆོས་སོན། ངའི་ཁ་པར་སྔོན་མ་དག་ཡིན། ཏུང་སི་ཏུང་སི་ཟ་གི། ཏུང་སི་ཏུང་སི། ཡ་ཡ། ཨ་ཙི། རེད་བ། ཡ་ཡ་སྐད་གྲགས་ཐོག་ཆོག་ ཐོག་ཆོག་ཐོག་ཆོག་ ཏུ་ར། ཨ་ཙི་ད་ཐད་ད། ཡ་ཡ་ཡ། མོ་རང་ལེ་ལེ་ཞིག་གོ་དུས་ཨ། ལེ་སི། ངས་སྐད་གྲགས་ཞིག་ ལེ་སི་ལེ་སི། ཁོ་ཁོ་ང་གོ་མི་ད། ཀྲུའུ་རིན་ལ་འོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 哎，叔叔，你好。 你好，你好。咱们这儿是不是那个拉萨甜茶馆？ 对，对，对，是。 是吧？哎。 叔叔，您请进。 哎，好嘞，好嘞，谢谢。 叔叔，您坐这儿。 哎，好。好嘞，谢谢。 叔叔，您喝什么？ ང་ཇ་སྲུབ་མ་བཏུང་བ་རེད། ཨའི། ཨ་ད་ནི་ལ་ངའི་བོད་ཚིག་ཡོ། ཇ་ཞིམ་ཨ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གོང་ཚེ། ཁྱེད་རང་གིས་བོད་པ་ཡག་པོ་ཞིག་ སྐྱོང་གི་འདུག་ཨ། བོད་ལ་ལོ་མང་པོ་བསྡད། 我们以前在西藏的时候，我们当过知青，知道吧？哎， 学那些音乐。 对，啊，叫什么？ 学那些音乐。 哎，学音乐，是吧？哎，然后是77年回到北京，这么多年没来过 了。啊嘞。 想啊。想西藏啊。 哦。 我又看了这些拉萨，变化真大呀。 是，是，是，拉萨变化大得很嘞。 大，非常大。 现在你的语国音呗？ 语国嘛的。哦。我不是旅游。 哦。 我们是这样的，以前我们那些知青的人，政府组织我们过来看一下我们的农场。 啊， 哎，懂我意思吗？顺便呢，我还想见我一个老朋友。是这样的。哎，对了，你们那个老主任，就是你们社区的老 主任了。 啊，对对对。 哦，哦， 他 是我们的常客。 是吧？哦。哎，他帮我约的我那朋友，我们说好明天见面。 啊，明天见面。 对。 那今天？ 今天是这样的，我在酒店里也待不习惯，我想出来看一看，找到这个咱们拉萨甜茶馆，我就踏实了嘛，对不对？要明天我来的话，不是一下子找到了吗？ 知道吧？哎，哎呀，变化太大了，真没想到，太大了，变化。 是的，是的，是的，拉萨变化真的大的。 真大呀，哦，哦。真的，真的。 您需要吃什么吗？ 不用了，我刚吃过。哎，您忙吧，您是这老板吧？ 对，对， 哎，一看就像老板。哎， 好，好，好。 您忙吧。哎，好。 给他欢乐结束啊。 哎，好好好，ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། 这，豆豆。 我们错目。 这豆豆。 错，错目。 豆豆，豆豆，豆豆。 来来来，坐。坐坐坐，挺不好意思了啊。豆豆。哎，坐坐坐。 豆豆，当俺婆婆错目嘛的。ང་མོ་ཚོ་མོར་ད། རེད་རེད་རེད། 我也不是豆豆了，我是老张了。 波豆豆了。 看嘛，40年了，40年了。 ལོ་40ཙམ་ཕྱིན་ཤག་འོ་ན་40ཙམ་ཕྱིན་ཤག་སྣང་དག་མེད་པ། ཐུགས་རྗེ་ ཆེ་ན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཉིན་ཉིན་ལ། ཨ་ཙི། གཟུགས་པོ་སྣང་དག་མེད་པ། གཟུགས་པོ་ཡག་པོ་ཡོད་རེད། འོ། 哎，就是血压有点， 血压高一点是吧？ 哎，不碍事，不碍事。 སྣང་དག་མི་འདུག་སྣང་དག་མི་འདུག 家里人都好吗？ 啊，都挺好的，挺好。哦。 哎，爱人和孩子都好吗？ ཨ་ཙི། ཁྱེད་རང་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། ང་ཆང་ས་རྒྱབ་མེད་ད། ང་གཅིག་པོ་ཡིན། 太好了。 ཨ་ཙི། 我也是单身汉，我们两个。 ཁྱེད་རང་གཅིག་པོ་ཡིན་ལ། 哦。 ཨ་ཙི། ཨ་ནི། ཨ་ཙི། ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། 我的意思是，咱们两个都健健康康，多好，多好啊。你还记得这个吗？ འོ་ཙི་ལ། དེ་སྔོན་མ་ངས་སྤྲད་པའི་纱巾དེ་མ་རེད་པས། དེ་ཁྱེད་རང་རེད། ཁྱེད་རང་། 我走的时候，你装了一筐鸡蛋，对吧？ རེད་རེད། སྒོ་ང་སློ་མ་གང་ཁྱེད་རང་སྤྲད་པ་ཡིན་པ། 这样的，我这里面有点儿北京特产，你拿着吧。 ཨ་ཙི། ཨ་ཙི། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་། ཁྱེད་རང་ནི་纱巾དེ་ད་དུང་ཉར་བཞག་དེ། 是啊。 འོ་ཙི་ལ་ད། ཨ་ཙི། འོ་ཙི། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ཙི། ཉིན་ཉིན་ལ། ད་རེས་ཞལ་ལག་ཡག་པོ་བཟོ་རོགས་གནང་། འོ་ཙི། ང་ཁོ་རང་ལ་ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གཏོང་གི་ཡིན། ལགས་སེ། 我请客。 འོ་ཙི། ང་རེད། 我请，我请。 ད་རེས་ང་རེད། འོ་ཙི། 不要争了，我请。 ཨ་ཙི། ད་རེས་ང་རེད་ཅེས། ཁྱེད་རང་ཐག་རིང་ནས་ཕེབས་པ་རེད་པ། ཨ་ནི་ངས་ས་གནས་མེ་མདའ་རྒྱག་དགོས་རེད་ད། 你还这么逗啊？ རེད་རེད། ལྟོས་ཤིག 喝茶，喝茶啊，喝茶。 ད་ཨ་ཙི། ད་ག་ཚོད་རེད། ཨ་ནི་སྙིང་རྗེ། སྔོན་མ་ལྟོས་ལྟོས་དེ་དཔེ་སྤོ་ལགས་ཆགས་འདུག་ག་སྤོ་ལགས་རང་སྤོ་ལགས་རེད་ད། སྤོ་ལགས་བྱས། རྨོ་ལགས་བྱས། 哎，时间过得这么快，是吧？ རེད་རེད་རེད་རེད། 太想你了。 བསམ་བསམ་མ་བྱུང་རེད། 做的不错。谢谢，谢谢，你也吃啊。 你还记得我们第一次认识的时候吗？ 记得，记得。那时候你马丢了吗？ 对，我去找马，遇见了你。我问你看见我的马没有？是，是，是。你是怎么说的？ 我都记得。当时你跟我说，一个黑马人，一个黄马人，太阳一丝丝那边去了。侬去是这么说的吧？ 那时候我不会汉语嘛。 俺不开心个嘛，对不对？ 是是是。 哎呀。 哎，其实哦。 其实你说的呀，对对，其实你说的我全都听懂了。是是是。 等到去那个地，对，哎呀，托钱那些，真毛毛你。这吧？ 你还记得？ 记得，那时候的馒头香的不香香了吗？对。 你还这么逗。 哎呀，吃菜，吃菜。 吃菜，吃菜，吃菜。哎，好。 啊，我的天，冷给我。གནམ་གྲུ་ག་དུས་ཀྱི་རེད། གནམ་གྲུ་明天的གནམ་གྲུ། ཨོ། སང་ཉིན་གྱི། ཨོ། 明天就走了。 ཨོ། སང་ཉིན་འགྲོ་ཚར། ཨོ། ཨོ། ལམ་ཁ་ལ་ཡང་གཟབ་གཟབ་གནང་ལ། ལམ་ཁ་ལ་དེ། དེ་དྲན་གྱི་འདུག་གས། 记得，记得。 དེ་སྔོན་མ་ཁྱེད་རང་གིས་ང་དེ་ཀྲིན་མོག་མོག་བླུགས་བྱས་སྤྲད་གནང་བ་ཡིན་པ། 对。你还留着的？ 留着，留着。 དེ་ད་རེས་དེའི་ནང་ང་ཚོ་བོད་ཀྱི་特产དེ་ཚོ་ཡོད། ལའོ་ཀྲང་ལགས་ཁྱེད་རང་བསྣམས་ཕེབས་ཨ། 谢谢，谢谢啊， བསྣམས་ཕེབས། 谢谢。 好，好，好。 哎呀，没想到你还留着。 ཉར་ཐེབས་ཨ། ཅ་ལག་ཞེ་པོ་ཅིག་ཉར་ཐེབས་ཨོ། ཨ་ནི་སང་ཉིན་ལམ་ཁ་གཟབ་གཟབ་གནང་ལ། 好嘞，好嘞。哎，先生，你也要注意身体啊。好好好，好吧？ 好好，那咱们，好，那咱们 再见，好，来抱一下我啊。 多保重啊。 好，好，你也多保重。 好。 以后多来。 来来来，一定会来的啊。好，那走了。 好好。 再见。 好，再见哦。 再见。ཁོ་ན་ཚོ་སུས་དེ་ཡིན་ད། ཨ་ལོ་ཆེ་ཤོག་ཨ། ཨམ་ཚོམ་ལ། ང་ཚོ་ ཞིབ་ཆ་ཐོམ་ ཞིབ་ཆ་མ་སོ། འོ་བྱས་པས་ཉིན་ལ། དེང་སང་ལྷ་ས་ནས་པེ་ཅིན་བར་དུ་གནམ་གྲུ་ཆུ་ཚོད་ག་ཚོད་འགོར་ཡོད་ན། ཆུ་ཚོད་4ཙམ་ཞིག་འགོར་གྱི་ཡོད། ཆུ་ཚོད་4ལ། ཨོ། ཆུ་ཚོད་4ཟེར་ན་ཆུ་ཚོད་7ནང་འགྲོ་ག་བྱས། ཨ་ཙི། ལའོ་ཀྲང་ལགས། ངས་ལྟ་དུས་ཁྱེད་རང་གཉིས་བར་ཡ་གདོང་པ་ཅིག་བྱས་ནས་འགྲོ་བསམ་གྱི་འདུག་པ། མ་གཞི་བྱས་ན་ང་ཁྱེད་རང་དགའ་པོ་ར་ཅིག་ཡོད། ཡིན་ནའི་ཁོ་རང་ང་མི་ག་འདྲ་ཡོད་ན་ཧ་གོ་མ་རེད་པ། ཨོ་ཙི་ལ། ཨ་ཚང་ལ། ལོ། ངས་ལྟ་དུས་ལའོ་ཀྲང་གིས་ཁྱེད་རང་ལ་ཡ་བརྩེ་པོ་ཡོད་པ་འདྲ་འདུག་པ། དངོས་གནས་ལ། ཨོ། ཤི་མི་ཤི་ས་པེ་ཅིན་ནས་བསམ་ལས་སྐྱེ་ཁ་ཡོང་མ་རོགས། མ་གཞི་བྱས་ན་ཉིན་ཉིན་ལ་ཁྱེད་རང་ཞུས་ན་བཤད་མ་ཤེས་མི་འདུག་པ། ཨོ། ནམ་རྒྱུན་ཁོ་རང་བསམ་བློ་འཁོར། རྟག་པར་བསམ་བློ་འཁོར་ཏེ། ད་རེས་ཁོ་རང་ཐུག་རེད་པ། ང་ནི་རིལ་རིལ་ལ་ཆགས་ཡོད་པས། འོ་ཙི། ཨམ་ཚང་ལགས། འདིའི་མིང་ལ་ཡ་བརྩེ་དུང་ཟེར་ད། ངས་ལ། ཨོ། ལའོ་ཀྲང་། ཨ་ཙི། ད་ངས་མ་གོ་ད་ཁྱེད་རང་། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་ལབ་ད། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ་རེད་ཟེར་བ། ཨ་ཙི། ཨམ་ཚང་ལགས། ཁྱེད་རང་གི་ལའོ་ཀྲང་། ཨ་ཁུ་སྟོན་པ། ཨ་ཙི། 你没走吗？ 我没走。我想来想去啊，我觉得你送我这个西藏特产，还是装在你那个纱巾里面，我觉得更有味道。 哎呀，可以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 。 可以吧？ 可以，可以。 怎么了？兄弟，你自己，你自己，老张了，兄弟，兄弟。 来，来，来，哎。 你回来。 རིག་ལྷན་ནས་ཞུ་ན་ཨ། རིག་ཞེ་ལ་ང་རའི་སྐྱེ་བ་ཡིན་དོ། ཨ་ཙི། ཨ་ཙི། ཨ་ནི་ཡོད་བ། ཨོ། ཨ་ཁོ་ཚོ་ཕེབས་འགྲོ་འདུག་ལགས་སོ། ཡ། འདི་ལ་ ཞིག་འདུག་ག་ཞིག་ཡ། འོ་རེད། ཐུགས་ལགས་སོ། དྲང་པ་མོ། ཚོང་མ་རྒྱག་ཨ། ཚོང་མ་རྒྱག་ཨ།